Shvngbe kà svng pà mvrá. Ya lvbán nø 2026 nø nv̀mlat wa we lvbán ni taq tuq ráshà we íe. Nv̀nggùlu shvlvm gvray mòngkà, Mati dvbùshà mòngkà 2 tut 1 cì kèní 12 cì høq taq kèní íe. Mèjì rìí Yesu noqatnà we. Koqkv́m pè Herod angni taq Yuda gòl wang Betlehem mvrìng yv́ng Yesu gvl bǿà mèpvng ku nv̀mshvllv́m kèní mèjì vsvng tiq mvdò Yerusalem wamà svng tuq ráì nø yadø wàe. Yuda dvcì koqkv́m angshv́r gv̀l daqà pè kayv́ng v̄le ma? Kadø íe wani ang kùnnøp chv̀ng nø nv̀mshvllv́mø yv̀ng bǿshà rvt ang svng noqlv́m nøngmaq dì ráshà wàe. Koqkv́m Herod ni yakà tá bǿà kvt ang gø Yerusalem wamà rì shvngbe gø gunggi lúngì bashà rìò shvrúngshú vjirì nvng dvrá svrarì shvngbe dvkø̀mò dangí Kristu we pè nø kayv́ng gv̀llv́m dv́n yv̀ngà ma wa angí angmaq svng røtnòe. Angmaqí ang svng vtánò nø Yuda gwv̀lwv̄ng Betlehem mvrìng yv́ng íe. Kadø íe wani kà dvtutshú pèí yadø vrū yv̀ngà. Yuda rvgaqò Betlehem mvrìnge, nà nø Yuda rvgaq vgō zǿmshúrì dvhø̀ cv́m vtv̄ng we nø kadø ínìgø mø̀í. Kadø íe wani ngà dvcì Israel cèrì svng roqàlv́m dvpvt øpshú du pè nø nà taqkèní bung longe wae wa vtánòe. Wekvt Herodní mèjì svng mvyø̀nní goò nø kùnnip wechv̀ng dvtánshì we rvtø̀ tøpni tøprv̀ng røt lún bǿà nø angmaq svng Betlehem kaq dvzv̄r rò sórí èdìnøng nø cv̀mré we pè svng èyv̀ng bǿnøng, èyv̀ng bǿnøng kvt ngà gø døng nø ang svng noqlv́m dvpvt ngà svng vrá dvtá lóngshà v̄lòe. Koqkv́m kà tá bǿà dangí angmaq dìá mì nìnø ku nv̀mshvllv́mø angmaqí yv̀ng vpmà we kùnnip chv̀ng nø angmaq vzv̀ngzv̀ng cv̀mré pè v̄l tvnung dang høq dì daq nø weyv́ng narshìá mì. Kùnnip chv̀ng svng angmaqí yv̀ng bǿà kvt angmaq vtv́ng kèní dvbù lóngì. Wekvt chø̀m svng angmaq gòngá mì nìnø cv̀mré pè nø angmè Mari nvng v̄l da we svng yv̀ng bǿà kvt angmaq kǿngkøpshì nø Yesu svng noqòe. Wekvt angmaqò pø̀rì vpǿn nò nø vshé ngór dvcì nvng mòracì gø̀mpaq ang svng zíòe. Herod yv́ng svng màtv̄nglv́m yupnv́ng taq gvrayí vgv́m dvtú daqà rvt angmaq nø dvgá tvrà rà angmaq múng svng loqá mì. Mungkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm chvng maq gǿ vrv̀m vdv̀m gvray mòngzv̄n lòng laq tu daq shvngbe kà svng oqà.